Axbar lxir, yiwet n nnuba s taqbaylit i kun-ittawḍen si Radio Monte Carlo. La slama-nwen ay at tmurt. Ma terẓiḍ lḥaǧa deg uxxam ay weltma, acu i teqqareḍ? Acu i txedmeḍ imiren? Yiwet tameṭṭut ad tergem, tayeḍ ad tenɛel afus yerẓan lḥaǧa-nni. Imken tis tlata ad tejmeɛ iceqfan, ad ten-tḍegger mebla ma ad d-tenṭeq ula d awal kan. Ma terẓiḍ aqjar-ik a gma, acu ara d-tiniḍ? Yiwen ad yini d Ṛebbi, wayeḍ lmektub. Wis tlata ad iɛqel d Ṛebbi i s-iketben tawaɣit-agi, iwakken ara t-iseḥfeḍ kra neɣ kra. Deg ddunit n bunadem, mačči d lḥala deg-s i yella i t-ittruẓun, yeɛni mi ara d-yeɣli fell-as kra lhemm. Ayen ixdem imiren, ayen ara ixemmem deg wul-is, d win ara t-isseǧhden ma iẓewwer, neɣ ad t-yerreẓ ma yulwa, ma inufeq fell-as. Tikwal Ṛebbi akken ittmeyyiz ul n bunadem, ittaf deg-s ayen ur s-neɛjib ara. Saɛa saɛa yessefk-as i Ṛebbi ad yeḥkem f walbeɛḍ, ad t-yerreẓ, iwakken ara yeṣfu ṭṭbiɛa-ines, ad t-yerr d win yuklalen isem n lmumen. Neɣ ma mačči d lmumen tidet, ma yella bunadem-nni d lmumen s uqemmuc kan, acḥal d abrid imiren yessefk-as i Ṛebbi ad t-yerreẓ, iwakken ara t-iɛawed, ad iɛawed ṭṭbiɛa-ines, uqbel ara yuɣal deg ufus-is, deg ufus n lxaleq-is, d lḥila ara yerren lɛaḍima i yisem-is iqedsen. Acu i s-yelzmen i bunadem ilan di lḥala-agi deg ufus Ṛebbi? Ad iqebbel tawaɣit, ad yeḥfeḍ seg-s ayen ilan i lxir-is. Ɛni ur tefhimem ara acu qqareɣ? Ḥsiset ihi i wayen ara wen-ɣreɣ seg wawal Ṛebbi ɣef yiwen isem-is Caɛul, ijerrben aṭas leḥwayeǧ iwakken ara t-yerr Ṛebbi d lḥila iqedsen. Ad nɣer amezwaru acu d-yenna Caɛul f yiman-is. Ttwaketben imeslayen-is di Lecɣal n Ṛṛsul, tasuret 22, anida yenna: Nekkini, luleɣ di Ṭarsus, ttwaṛebbaɣ di temdint-agi, ttwaḥefḍeɣ, ttuseḥfḍeɣ s lferḍ n ccariɛa n lejdud-nneɣ, neṣḥeɣ ɣef Ṛebbi am akken tellam akk ass-agi. Yerna qahreɣ armi d lmut wid itebɛen abrid n Sidna Ɛisa, cuddeɣ irgazen d tilawin, wwiɣ-ten ɣer lḥebs. Lmuqeddem ameqqran d ujenmuɛ irkul lɛuqal llan d inigan-iw. Lxatima, argaz-nni d aḥeqqi itebɛen ddin n lejdud-is, iqaher wid irkul ittruzin, iwakken ara ten-yerr ɣer lɛawayed n ddin-nni i yeḥfeḍ segmi ilul. Imken teqqarem yesɛa lḥeqq, mačči akka i d-yenna Ṛebbi, ala xaṭer ulamma lǧiran n Caɛul ẓran deg-s amrabeḍ itebɛen leɛwayed n ddin, Ṛebbi iwala deg wul-is zzux d lḥeqran. D lebɣi Ṛebbi ad t-yerr d lḥila yeṣfan ara ixebbren isem-is i wat leǧnas ilan d lkufar. Ɣef ayagi i yebɣa Ṛebbi ad iṣfu, ad t-iṣfu amezwaru. Ulamma Caɛul ila d amrabeḍ itebɛen leɛwayed n ddin, Ṛebbi yerẓa-t, iɛawed ṭṭbiɛa-ines, iwakken ara t-yerr d lḥila yeṣfan, mebla zzux d lḥeqran-nni ilan deg wul-is. Ṛebbi isɛedda-t deg ubrid iweɛṛen, iwakken ad iɛqel iman-is Caɛul, ad itub. Akka i yebɣa ad ixdem s mkul yiwen deg-neɣ iḍ-agi. Ataya ihi wayen yeḍran i Si Caɛul s imeslayen-is netta. Inna-d: Lmuqeddmin d lɛuqal fkan-iyi-d tibratin i watmaten n Cam, anida ruḥeɣ iwakken ara awiɣ cudden ɣer Bit Lmuqdes imasiḥiyen ilan dinna, dɣa ad ten-ɛaqben. Akken lliɣ deg ubrid qerbeɣ ɣer Cam, ɣer ttnaṣfa n wass, tecɛecɛ-d fell-i tafat tameqqrant tezzi-yi-d. Ɣliɣ-d f lqaɛa, sliɣ i ṣṣut i yi-d-iqqaren: "A Caɛul, a Caɛul, acu ɣef i yi-tqehreḍ?" Ǧawbeɣ: "Acu-k a Sidi?" Inna-yi-d: "Nekkini d Ɛisa-nni tqehreḍ." Wid ilan yid-i ẓran tafat, lameɛna ur slin ara i ṣṣut n win i d-iheddren. Dɣa nniɣ: "Acu ara xedmeɣ a Sidi?" Inna-yi-d: "Kker fell-ak, ruḥ ɣer Ccam, din ara k-inin ayen akk i yessefken ad txedmeḍ." Caɛul iqqim telt iyyam d aderɣal, ur iwala, ur ičči, ur iswi. Ittxemmim kan. Ṛebbi isseɣli amrabeḍ-nni Caɛul, irẓa-t deg yiẓri, iwakken deg wussan-nni mi yeqqim weḥd-s deg ṭṭlam, ad imeyyez tikli-ines, ad itub. Deffir wayagi, di lweqt ilezmen, Ṛebbi iceggeɛ ɣur-s yiwen si terbaɛt-nni iqaher zik, yeɛni d yiwen itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, isem-is Ḥananiya. Ataya wayen i d-yenna Caɛul ɣef Ḥananiya i d-yusan ɣur-s. Yenna-d d argaz ttaqi, s lḥasab n ccariɛa, ɣef i ncehden cchada lɛali wid akk izedɣen deg Ccam. Yusa-d ɣur-i, ibedd zdat-i, yenna-yi-d: "A Caɛul, gma!" Anaya-agi ur yelli ara d lɛaǧeb, ay atmaten di ssma? Acu ɣef ɛni? Acu ɣef i t-isemma gma-s? Deg umkan nniḍen deg wawal Ṛebbi neqqar, akken mi s-inna Sidna Ɛisa i Ḥananiya ad iruḥ ɣer Caɛul, yugad, yugi, yenna-yas: "A Sidi, sliɣ aṭas n yimdanen iqqaren argaz-agi ixdem aṭas n ccer i wat Lmasiḥ. Isɛa deg ufus-is lḥekma ad icud wid yettdeɛɛun s yisem n Sidna Ɛisa." Sidi yenna-yas i Ḥananiya: "Ruḥ kan, alaxaṭer Caɛul-agi d lḥila i xtareɣ ad yawi isem-iw zdat wat leǧnas." Ḥananiya yuɣ awal n Sidi-s, iruḥ. Ulamma yugad, iruḥ s laman, s ttukla ɣef Sidi-s. Mi d-iwweḍ, isemma-yas i Caɛul gma. Caɛul-nni yesɛan tazmert ad t-yerr ɣer lḥebs, yenna-yas: "A Caɛul, gma, wali." Di ssaɛa-nni i d-yenna Caɛul: "Walaɣ." Dɣa yenna-yi-d Ḥananiya: "Ṛebbi n lejdud-nneɣ ixtar-ik ad tissineḍ lebɣi-ines, ad teẓreḍ aḥeqqi-nni, ad tesleḍ i yimeslayen n yimi-s, yeɛni Sidna Ɛisa, alaxaṭer ad as-tiliḍ d inigi zdat medden akk ɣef leḥwayeǧ-nni tesliḍ, teẓriḍ. Tura kker fell-ak, ad teṣfuḍ si ddnubat-ik, imi tettdeɛɛuḍ s yisem n Ssid." Mi d-uɣaleɣ ɣer Bit Lmuqeddes, i d-yenna Caɛul, akken ẓẓalleɣ di lǧameɛ, amzun urgaɣ targit, ẓriɣ Ɛisa. Fehmet, ay atmaten di ssma, akken Ṛebbi ixtar Caɛul-agi s talalit-is ad yili d lḥila ara yawin isem n Sidna Ɛisa i wat leǧnas, ur nesli wara fell-as, ur nesli wara ɣef leslak n Ṛebbi deg-s. Lameɛna Caɛul, ulamma ila d amrabeḍ, ur ikemmel ara. Seddaw lḥasanat-nni n berra, yesɛa ul yeččuren s zzux d lḥeqran, armi i t-yerreẓ Ṛebbi, armi i ibeddel ul-is, i t-issenfeɛ ad yawi isem-nni iqedsen n Ɛisa i wiyaḍ. Ssid yerẓa Caɛul, ihder-as, dɣa iḍaher-as. Deg lǧiha-ines, Caɛul yesla i ṣṣut n Ssid, iḥebbir deg wul-is ɣef wayen i s-inna. Dɣa mi yeldin allen i lfehma-ines, iwala, ifhem tazmert n Sidna Ɛisa ad ibeddel tikli-ines, ad ikkes seg wul-is terẓeg-nni isexṣren tikli-ines, ikker, itbeɛ-it. S tazmert-is, Sidna Ɛisa yebɣa ad k-ixdem ayagi iḍ-agi, kečč i t-iḥeqren. Iwakken ara yefhem lmital-agi Nnbi Yermiya, Ṛebbi iceggeɛ-it ɣer uxxam umessal, yufa bunadem-nni isenneɛ tabuqalt s wakal. Lameɛna akken ibedd dinna Nnbi ass-nni, ittferrij, amessal iddem lḥila ilan deg ufus-is, iḍegger-itt ɣer lqaɛa, terreẓ s waṭas iceqfan. "Acu ɣef txedmeḍ akkenni?" i as-isteqsa Nnbi. "Tabuqalt-nni d lɛali-tt, acu tt-yuɣen?" Amessal iǧaweb, inna-yas: "Dinna, anida tbeddeḍ, ur tettwaliḍ ara ayen ttwaliɣ nekk. Ɣer zdaxel lḥila-nni tceqqeq. Acu ara tenfeɛ mi ara uqmeɣ deg-s waman? Ɣef wayagi i tt-rẓiɣ, ad uqmeɣ tayeḍ d lḥila iṣeḥḥan ikemlen." Ṛebbi ihder-as i Nnbi, inna-yas: "Ɛni mačči akka ay bɣiɣ ad xedmeɣ s bunadem? Ulamma mi d-ixleq Ṛebbi argaz amezwaru ikemmel iṣfa, Sidna Adem iɛuṣa Ṛebbi, yuɣal am lḥila-nni iceqqeqen. Seg wass-nni ila am lḥila ur nṣeḥḥa ara ɣef ddemma n ddnub ilan deg wul-is. Nekni nella akk si laṣel n Adem, nella akk d lḥilat ur nṣeḥḥa ara zdat Ṛebbi. Kečč a gma, ulamma tettebɛeḍ ddin-ik, wid i k-d-izzin qqaren telliḍ d aḥeqqi. Ttilin leḥwayeǧ deg tikli-inek i yettwali ala Ṛebbi. Kemmini a weltma, tettẓallaḍ s tul n wass, s ttbiḥ deg ufus-im. Acu d ssḥur-nni txeddmeḍ s tuffra? S imeslayen n Sidna Ɛisa, igad am igi ttilin am lḥilat ibanen deg berra ṣfant, zdaxel ččuren d lbaṭel d lǧuɛa. Ṛebbi ur ibɣa ara tafawet, ibɣa ad aɣ-iɛawed akken ixdem i Caɛul. Tikwal akken i s-ixdem i netta, isefk-as i Ṛebbi ad yerreẓ win isɣaren ul-is ɣef Lmasiḥ i d-yusan ad aɣ-ifdu. Lameɛna win ituben, yettqelliben afus Ṛebbi iǧehden, lxaleq-is ad t-iɛawed, ad t-yerr d lḥila yuklalen isem lmumen n Ṛebbi. Kečč ay gma ittḥessisen dinna deg tmurt, kemmini a weltma, ma tqableḍ Sidna Ɛisa yemmut ad k-ifdu, ma tumneḍ yemmut ad imḥu ddnub-ik zdat Ṛebbi, issin yesɛa tazmert diɣen ad k-yerr d lxelq ajdid. Imiren leḥwayeǧ tiqdimin ad ɛeddint. Atentaya leḥwayeǧ akk ad uɣalent d tijdidin. Akken i s laman deg lefdi n Sidna Ɛisa, ad tuɣaleḍ ula d kečč d lḥila iṣfan, iṣaḥḥan, iheggan i mkul ccɣel lɛali ara k-yefk Ṛebbi ad txedmeḍ fell-as. Daymi i awen-nniɣ di lebda n nnuba, mi ara terẓeḍ deg uqejjar a gma, acu i teqqareḍ? Imken ad tiniḍ d Ṛebbi. Ad tqebleḍ twaɣit-nni, ad tfehmeḍ yis ayen i yebɣa ad k-isseḥfeḍ. Neɣ deg lǧiha nniḍen tzemreḍ ad tezgermuḍeḍ, ad tnafqeḍ ɣef Ṛebbi, ad tesɣareḍ ul-ik, ad t-tneɛleḍ. Iḍ-agi Sidna Ɛisa yebɣa ad yerreẓ leṣlaṣen n ddnub icekklen wul-ik. Ibɣa ad k-iɛawed, ad k-yefk ul ajdid. Acu ara txedmeḍ zdat-s? Ad tqableḍ s wanuz immut ad imeḥḥu ddnub-ik, neɣ ad tnafqeḍ fell-as am Caɛul? Ma txedmeḍ ayagi, sya ɣer zdat, ass n lḥisab, ad tqableḍ lɛaqub n Ṛebbi, ad k-yerreẓ i dayem. D lḥaǧa yuɛren ad yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Acfut, aytmaten d isetma, ayen qqaren lektub. Ṛebbi ur iḥeqqer ara ul yendmen, ituben, ul yerẓen. Ur t-iḥeqqer ara, alaxaṭer ala d netta i izemren ad iɛawed, ad isaḥlu ul-nni deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yella gar-aneɣ umsellek amen tura, yebɣa ad ak-ibarek amen tura. 15 n yuma-agi xebbreɣ-awen ɣef yiwet tektabt isem-is Qui sommes-nous ? Isɛan deg-s lmital-nni umessal. Ma tqablem ayagi tektabt-agi, tebɣam iḍ-agi ad aɣ-d-tketbem, ssutret tektabt nniḍen isem-is Croire aujourd'hui. Deg-s ad tafem imeslayen ara ken-iɛawnen ad tfehmem acu d lmeɛna n laman deg ussan-agi, mi drus ittamnen s Ṛebbi. Aktbet ihi i nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ssutret tektabt-nni ittusemman Qui sommes-nous ? Neɣ Croire aujourd'hui. Tiktabin-agi i snat ttwaketbent s tefransist, lameɛna nesɛa tiyeḍ iketben s taɛrabt, ma tebɣam. Aktbet i nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lefraḥ d umenni. Ḥassiset lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi i nnuba nniḍen s taqbaylit. D ayen ihi iḍ-agi, a wen-ibarek Ṛebbi. Ad k-ixdeɛ cciṭan, daymi ṭixer fell-as. Ula mi yettafar ɣur-s, ḥaca layas. Ad k-ixdeɛ cciṭan, daymi ṭixer fell-as. Ula mi yettafar ɣur-s, ḥaca layas. Amednub ur ttagad ara am tura. Amednub ur ttagad ara am tura. Ur k-ittaǧǧa ara umsellek am tura. Yettxaṣṣar kra ad ak-d-yefk ayla-s. Iḥemmel-ik nezzeh, ad k-iḥṣel kullec. Ur k-ittxaṣṣar kra ad ak-d-yefk ayla-s. Yettraǧu-k ur ttɛeṭṭil ara am tura. Yettraǧu-k ur ttɛeṭṭil